Dırıd votdəm bə həmmə, bə çəmə con-ciqərə tolışon. Im video kəşdəm nodəm iyo, ım çı tolışon şələmove. Şələmov. Əmə ıştə Moskvadə jiydəmon. Az zımsonədə bıştə hozı şələm dodəm varde çəyo. Hozıə şələm, əyo kədə patdən, hozı kardən. Umsor mandome varde şələm. Əvım bə dı vırə bölmış ka, i paym dome bəştə ğohumi. Ğohumə jeni noşe. I payən kədəşon noşone. Əmma разный alınmış be şələm. Qılə kəvən be, qılə çok be, ə qılə bevəc be. Nıznəme jıqo boçiye. Əçəy səpe votdən, ya zıkkə jedən, çiç kardən. In zıkkə rol oynəmış kardə, ya kardəni. Ha. İjənən votdən ki, ın şələmi hardesə, çəy səpe hındəmə boə isə, hındəmə boən çike ekardən, i çayə keçə, i xorəkə keçə ekardən, əv ləzzətin bedə. Çike mı probım kardme, bəçımı xoş nome. De boə jıqo nı ləzzətine. In şələmovən dınyo hiç vırədə jıqo çımi resept ni, çımi sekreti hiç kəs zındəni. Votdən ya zıkkə jedən çımi səpe, ım jıqo tınd bedə. Zıkkə nıjənoş, tınd alınmış bedəni. Ha. Jıqo zındənim boçi. Əgər zınəkəs hese bı şələmi barədə, əçəy istoriyəku, çiç zındə, zınəkəs hese, bıvotın, vey marağine. Çəməku zındonəni. Qılə ləvəngiye, hiç vırədə ni. Qılə şələmovən vey sekretinə şeye. Sağ bıbən, səlomət bıbən, vey sağ bıbən.